Moin följkens än hartlik wäljkiimen tu numer 11 intwasche ål foon Nordfriisk Teooters wiideoblog. Än jam siie dåt je ål bai e beschriwing. Diling gungt et am niimen ouders as di brasiljoonsche teootermååger Augusto Boal, di maning manschne flicht kåne uner di noome Boal, hi wårt sü schraawen, Augusto Boal, ouers hi as brasiljooner, deeram wårt di noome portugiisisch ütspräägen, än di mansche håt ai Boal, ouers Boau. Deerma koon huum ål ünhiimlik indruk mååge, wan huum önj en diskusjoon am Boals årbe ma insteege wal, wan huum gliks iinjsen klökschite koon än wiitj, hü di mansche wörklik ütspräägen wårt. Jå, Augusto Boal wörd tuläid 1931 önj Rio de Janeiro önj Brasilien. Tu jüdeer tid, bit lääs önj sin laawen, wus ai åles sü gödj önj Brasilien, dåt kåne we uk foon äiwendäis, deer häi dåt lönj je åltens probleeme än en tidlung uk militäärdiktatuur. Augusto Boal häi oofting probleeme, hi wus uk bürgermäister en tidlung, hi wus en leeftsruchteden mansche, jüst sü as Brecht än Piscator, weer we uk ål am snååked hääwe heer önj jüheer ra, wus hi sosialist, leeftsruchted än wälj ma sin teooter möglichst realiteet feranere. Also feranering foon e wörklikhäid döör teooter. Also ai bloots fiktsjoon aw e spalteele, önj e areena, schal äintlik oueråål trinam feranere, en toochte, wat hi ham flicht oufkiiked heet bai Bertolt Brecht än Piscator än oudere manschne, wat teooter üt poliitische grüne måågeden. Jå, dåt gånse as en bitje nai entwikling wään önjt 20. iirhunert. Bai Augusto Boal, jå, drååwe we en widerfääring foon toochte, wat Bertolt Brecht ål häi, nämlik döör teooter manschne ütbilde. Uk Brecht heet liirstöögne schraawen, sü as hi da nåmd heet. Also teooterstöögne, weer ai schauspalere da rule innaame schönj, ouers däike manschne as dü än ik, teooter äintlik suner tukiikere, sü wus et bai Brecht, weer manschne äintlik bloots önj ünlike rule rindüke schönj, am sü oudere perspektiiwe fort äin tånken wäärtunaamen än fäägle aptufinen. Bai Augusto Boal as dåt süsteem nuch widerefjard wörden. 1971 wörd hi aw e stroote fååstnümen foon e, jå, wat schal ik seede, foon e Häscher, foon politii, manschne foon e militäärdiktatuur, wat önj Brasilien önj jü tid dåt seeden häi, hi wörd fångennümen, önj luch smän, foltert, än liikers as ham dåt luked än köm deer wi rüt, än as man iinjsen önj eksiil eefter Argentinien gängen. Än deer begand hi än schriif tut bispel dåt bök Theatre of the Oppressed, teooter, aw tjüsch also Theater der Unterdrückten, jå, ik seed, ik wiitj ai, hü dåt bök aw portugiisisch håt. Än heet uk maning ööwinge entwikeld for schauspalere, wat ouers gödj for manschne tu brüken san, wat niinj schauspalere san. Dåt san ööwinge, wat äiwendäis uk nuch foon maning, maning, maning teootermåågere, profesjonäle teootermåågere, jå, mååged wårde, dadeere ööwinge. Da san wörklik gödj. Ouers äintlik gungt et heeram, en sin modäl foon sü nåmd Forum Teooter. En noome, weer huum flicht iinjsen aw stååt as, än ai bloots schauspalere än regisseure, ouers uk aptiiere, pädagooge, Erzieher. Ouers dåt schal huum seede, dåt Forum Teooter hiirt gåns was tu teooterpädagogik. Teooterpädagogik ferbant äiwen åltens teooter ma di wale, wat tu feranern. Di wäi as et mülj, önj e teooterpädagogik gungt et ouders as bai däik teooter, wan irgendwat däik as bai teooter, åltens am di wäi än ai direkt am et mülj. Bai Forum Teooter as di toochte, dåt Forum Teooter schal e wörklikhäid feranere, schal da manschne feranere, än da manschne schan liisinge rütfine döört schauspal aw e spalteele. Än dåt Forum Teooter låpt äintlik åltens sü ouf. Et wårt jarst iinjsen en kort teooterstuk oder en seene apfjard, aw e spalteele oder iinjfåch äintlik ai aw e spalteele, Boal wälj je ai sü wid wach weese. Deer jeeft et niinj schiising twasche e spalteele än schauspalere än et publikum. Also koon följk ham dåt liiwer mör sü forstale, Forum Teooter, följk stoont önj e mal, trinam stönje deer manschne, än da önj e mal fääre jarst iinjsen wat ap. Dåt gånse wårt moderiird foon en joker, as hi dåt nåmt. Di joker as ai bloots deer, for dåt gånse tu moderiiren, hi schal uk dåt publikum åltens aw wase punkte apmärksoom mååge. Fine jam dåtdeer eentlik rucht? Sü, än nü stal jam for, dåt gånse kamt foon en perspektiiwe, of e sotsialistisch perspektiiwe, weer e seelschap feränerd wårt. Än dü hääst nü en teooterstuk, weer we da rike än eerme manschne, we mååge dåt nü iinjsen sü gåns plat. Än bai e iinje schufte da ståkels eerme manschne, än da rike wårde åltens rikere, we kåne dåt je ål foon Brecht. Än dan säit di joker tun biispal sü: Fine jam dåt wörklik gödj? Wat häi hum ouders mååge köö? Jåå, säit dan en mansche önjt publikum, dideere häi je flicht dan än dan dåt sü än sü mååge köö. Än deer säit di joker: Dan kam rin! Än dü deer, dü spaalst nü di füle, än dü spaalst e wüf foon di füle, än dü spaalst dåt iine oofer, än dü dåt ouder oofer. Än di tukiiker wårt tun schauspaler. Et kamt amt seelew stuk, ouers aw iinj tooch ouernamt et publikum da rule. Än deeram jeeft et aw ängelsch dåt uurd deerfor, spect-actor. Ålsü ai spectator, ouers spect foon kiike, spectare, latiinsch, kåne we, än actor, di schauspaler. Ålsü ai spectator, ouers spect-actor. Di tukiiker wårt tu di schauspaler. Sü, än nü gungt et deeram, uner önjliiting foon di joker ünlike liisinge än liisingsönjseete üt tu präiwen, am tu kiiken, wan we nü sü än sü hoonle, koone we ham dan twinge, bai e iinje gåns ouders tu hoonlen? Oder da füle seede aw iinj tooch: Wan jam sü än sü hoonle, dan fäil ik me aw iinj tooch gåns ouders apfordied, sü än sü tu jam tu weesen. Än följk koon seede, et Forum Teooter oder Augusto Boal oder, jåå, as en grut laboor, wal ik iinjsen seede, en sliks sotsiaallaboor, weer seelschaplike ferhüülje ütpräiwed wårde koone, sü dåt manschne begripe, aha, dåt wus ferkiird wään, dåt wus rucht wään, häin we dåt sü mååged, dan häin we en foole bääder resultoot bai e iinje füngen. Hü foue we eentlik en seelschap, en gerucht, en ruchtlik seelschap, weer en arken dåt like gödj än like hiinj gungt, möölikst like gödj? Än dåt as et müülj foon Augusto Boal. Än manschne, wat eefter ham kömen, wat dåt Forum Teooter nuch en lait widere önjtwikeld hääwe, ouers di toochte blaft eentlik åltens lik, dåt e spaltele en laboratorium as for sotsiaale protsäse än sotsiaale ferhüülje. Än wan hum dan, hü schal hum seede, wat ferstönjen heet, hü dåt tuhuupehunge funksjoniiret, weeram manschne sü hoonle, as ja dåt doue, dan koon hum dåt waasen ma rüt naame, eefter büte önj e wörklik wråål, än deer eewen uk sü hoonle, as hum dåt dan aw e spaltele ål ütpräiwed heet. Ålsü en realitäätslaboratorium, en sotsiaal-realitäätslaboratorium, weer wase kääre, twaschemanschlike kääre, sotsiaale kääre ütpräiwed wårde koone, iir's önj e wörklikhäid, sü tu seeden, scharp ütspaald wårde. Jåå, Augusto Boal, as säid, standardliteratuur, hääw ik en leeste tooch uk oufting wat tu säid, dåt as gåns was dåtdeer bök, Theatre of the Oppressed, Teooter foon unerkröögede, Theater der Unterdrückten, dåt as et standardwärk, än heer san uk maning ööwinge bane, dåt as uk jüst wat for manschne, wat praktisch ma teooter årbe wan, än gåns was en rucht möölikhäid, en gou möölikhäid for Erzieher, for Pädagogen, wat uk hål en sliks teooter ma jare Schützlinge, ma jare Kunden mååge wan, ma jare schoulere, bjarne, wat uk åltens, dan fant hum heer gåns was gåns maning toochte, än et as for dideere slååch was dåt standardwärk. Gödj, ik hoow, jam hääwe wat deertu liird, än ik slou for, we niitje di hilieen än mjarne dråwe we heer enouder wider, än dan as et ål numer 12. Wat lååpt e tid! Bliw sün, följkens, än bliw ine. Adiis, Matiis, bit mjarne.